ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଟ୍ରିକ୍ ଦେଖଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ମାନିନିଅ ଇଟା ଆମେ କାଣା ଦେଖୁଛୁଁ, ତ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରେ କି ବ୍ରାଉଜର୍‌ରେ ଜାଣା ବି ଦେଖୁଛୁଁ, ତ ମୁଇଁ ପଛଆଡ଼ୁ କିଏ ଗୁଟେ ଆସିଗଲା। ପଛଆଡ଼ୁ କିଏ ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ବେଲେ ଆମେ ବ୍ୟାକ୍ କରିଦେମୁ, ବ୍ୟାକ୍ କରିଦେଲେ ଇଟା ରହିଯିବା। ତ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଟ୍ରିକ୍ ବତଉଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ମାନିନିଅ ମୁଇଁ ଇଟା ଦେଖୁଛେଁ, ଆଉ ପଛଆଡ଼ୁ କିଏ ଗୁଟେ ଆସିଗଲା। ଆସିଗଲା ପରେ ମୁଇଁ କାଣା କନି, ଏ ମୋବାଇଲ୍‌କେ ଖାପି ଦେନି ଏନ୍ତି। ଦେଖୁନ୍, ଖାପି ଦେଲି। ଖାପି ଦେଲା ପରେ ଆର୍ ଦେଖ ଯେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ କାଣା ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବୁମ୍, ଦେଖ ପୁରା କଟିଗଲା। ହ୍ୟାଲୋ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ନମସ୍ତେ। ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସତ୍ୟ ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଆପଣମାନକେ ଆଜି ଶିଖାମି କି ଟାଇମ୍‌ରେ ତିନିଟା ଟ୍ରିକ୍। ହଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଟାଇମ୍‌ରେ ତିନିଟା ଟ୍ରିକ୍ ଶିଖାମି ଯେ ଟାଇମ୍ ଥି ବି କାଣା ଥିସି। ତମେ ଦେଖଲେ ପୁରା ୱାଓ କରବ କି ଟାଇମ୍‌ରେ ବି ଏନ୍ତା କିଛି ହେଇପାରସି। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ଟାଇମ୍ ତମେ ମାନେ ମୋବାଇଲ୍ ଥି ଖାଲି ଜାନିଛ ଯେ, ଦେଖ, ଖାଲି ଟାଇମ୍ ଜାନଛ ଯେ। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ କେତେ ବାଜିଛେ? 3 ବାଜିକରି 24 ମିନିଟ୍ ହେଇଛେ। ତ ତମେ ମାନେ ଜାନିଛ ଖାଲି ଯେ ମୋବାଇଲ୍ ଥି ଖାଲି ଟାଇମ୍ ଦେଖବାଟା, ଆଉର୍ କିଛି ନି ହୁଏ। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ତିନିଟା ଟ୍ରିକ୍ ଶିଖାମି ଯେନ୍ଟା ଇ ଟାଇମ୍ ଥି ଏକା ସବୁ କିଛି ହେଇପାରସି। ତିନିଟା ଟ୍ରିକ୍ ପୁରା ଶିଖାଯିବା, ତ ଭିଡ଼ିଓ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବେ। ତ ପହଲା ଟ୍ରିକ୍ ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍, ପହଲା ଗୁଟେ ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲ୍ ଦଉଛେଁ, ତାପରେ ଶିଖାମି। ତ ପହଲା ଦେଖୁନ୍, ତମେ ମାନେ ଯଦି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରେ କାଣା ଦେଖୁଛ, ମାନିନିଅ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରେ ୟା ବ୍ରାଉଜର୍‌ରେ, ଫେସବୁକ୍‌ରେ ଜାଣା ବି ଦେଖୁଛ, ମାନିନିଅ ଆଜିକାଲି ତମେ ଏକଲା ରହିକରି ଜାଣା ପସନ୍ଦ ଲାଗଲା ସେଟା ଦେଖୁଛ। ତ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଥି ଦେଖୁଛ କି ବ୍ରାଉଜର୍‌ରେ ଖୋଲିକରି ବି ଜାଣା ବି ଦେଖୁଛ, ଭାବିନିଅ ତମେ ମାନେ ଜାଣା ବି ଦେଖୁଛ, ତ କିଏ ଗୁଟେ ତମର ପଛଆଡ଼ୁ ଆସିଗଲା, ତ ସେ ନି ଦେଖବାର୍ କଥା। ଯଦି ହଠାତ୍ ତମର ମା କି ତମର ବାପା କି ତମର ଯିଏ ବି ଆସିଗଲା ପଛଆଡ଼ୁ, ସେ ଜାନି ନି ପାରବାର୍ କଥା କି ତମେ କାଣା ଦେଖୁଛ। ତ କେନ୍ତା କଲେ ସେ ଜାନି ନି ପାରବା? ଯଦି ତମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଇଟାକେ କାଟିଦେବ ବେଲେ ବି ତ ରହିଯିବା ଯେ କାଣା ଦେଖୁଥିଲା ବୋଲି। ତ ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ ଟ୍ରିକ୍ ଦେଖଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ମାନିନିଅ ଇଟା ଆମେ କାଣା ଦେଖୁଛୁଁ, ତ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରେ କି ବ୍ରାଉଜର୍‌ରେ ଜାଣା ବି ଦେଖୁଛୁଁ, ତ ମୁଇଁ ପଛଆଡ଼ୁ କିଏ ଗୁଟେ ଆସିଗଲା। ପଛଆଡ଼ୁ କିଏ ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ବେଲେ ଆମେ ବ୍ୟାକ୍ କରିଦେମୁ, ବ୍ୟାକ୍ କରିଦେଲେ ଇଟା ରହିଯିବା। ତ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଟ୍ରିକ୍ ବତଉଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ମାନିନିଅ ମୁଇଁ ଇଟା ଦେଖୁଛେଁ, ଆଉ ପଛଆଡ଼ୁ କିଏ ଗୁଟେ ଆସିଗଲା। ଆସିଗଲା ପରେ ମୁଇଁ କାଣା କନି, ଏ ମୋବାଇଲ୍‌କେ ଖାପି ଦେନି ଏନ୍ତି। ଦେଖୁନ୍, ଖାପି ଦେଲି। ଖାପି ଦେଲା ପରେ ଆର୍ ଦେଖ ଯେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ କାଣା ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବୁମ୍, ଦେଖ ପୁରା କଟିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇନେ ଯେନ୍ଟା ଏନ୍ତା କଲେ ବି ଦିଖ୍‌ସି, ଦେଖ ଇନେ କିଛି ନିନ। ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଦବାଲେ ସାଇଡ଼୍‌ନେ ବି ରହେସି, ଯେନ୍ ଆମେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ମାନେ ଚଲେଇଥିସୁଁ ସେଟା ରହେସି ସାଇଡ଼୍‌ନେ। ଅଲ୍ କ୍ଲିୟର୍ ହେଇଛେ ଯେ ଦେଖୁନ୍। ତ ଇଟା କେନ୍ତା କରି ହେଇଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଇଟା ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖ। ଆଉ ତିନିଟା ଇ ଘଡ଼ିର ଇ ଟ୍ରିକ୍ ଅଛେ, ତ ମୁଇଁ ତିନିଟା ଟ୍ରିକ୍ ବତେଇଦେମି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଘଡ଼ି ଗୁଟେ ଇଟା, ଯେନ୍ଟା ଇ ଟ୍ରିକ୍ ଲାଗି ତମକୁ ଗୁଟେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରବାର୍ ପଡ଼ବା, ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଲିଙ୍କ୍‌ରେ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିଦେମି। ତ ଯାଇକରି ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରବେ, ନାହେଲେ ଲାଷ୍ଟ ଆଡ଼େ ବତେଇଦେମି, ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ ଥି ବି ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଘଡ଼ି ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରବେ। ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କଲା ପରେ ଇଟାକେ ରେଜିଷ୍ଟର୍ କରିନେବେ, ରେଜିଷ୍ଟର୍ କରବାଟା ଆସାନ ଏ। ତ ମୁଇଁ ପହଲାରୁ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରିଛେଁ, ହେଥିର୍‌ଲାଗି ରେଜିଷ୍ଟର୍ କରବାଟା ନାଇଁ ଦେଖାବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଘଡ଼ି ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଘଡ଼ି ଗୁଟେ ଚଲୁଛେ, ଚଲୁଛେ। ତାପରେ ତମେ କାଣା କରବେ, ଘଡ଼ିର ମଝା ଥି ଯେନ୍ଟା ବଡ଼ଟା ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ ଅଛେ, ତ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କର୍‌ମା। କ୍ଲିକ୍ କଲେ ପୁରା କରେକ୍ଟ 12ରେ ଆସ୍‌ଲା। ଇଟା ଯେନ୍ଟା ଗୁଟେ, ଇଟା ହଉଛେ ଟାଇମ୍। ତ ଆମେ ଚାଲ ଇଟା ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ସେଟିଂ କରୁ। ଟାଇମ୍ ମାନେ ଇଟା ଗୁଟେ ହଉଛେ ପାସୱାର୍ଡ଼। ଦେଖ, 1:15 ହେଲା, 1:15 ସେଟିଂ କଲ, ତାପରେ ଆର୍ ପାରେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବ। ଇଟା ଦୁଇ ପାରେ ଏନ୍ତା ମାଙ୍ଗସି, ଦୁଇ ପାର କ୍ଲିକ୍ କରବ। ତାପରେ ପହଲା ଟ୍ରିକ୍ ବତେଇ ଦଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟା ଜବରଦସ୍ତ ଟ୍ରିକ୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ତମର ମୋବାଇଲରେ ଫଟୋ ଲୁକାବାର ଅଛେ କି ଭିଡ଼ିଓ କି ଅଲଗା କେନ୍ ଫାଇଲ୍ ବି ଲୁକାବାର ଅଛେ ବେଲେ କେନ୍ତା କରବେ? ତ ଦେଖୁନ୍, ଏବେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ମାନେ ଆଇଛେ ଯେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଫଟୋ ମାନେ, ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ବି ଲୁକେଇ ହେସି। ତ ଇ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଥି ଏନ୍ତା ତରିକା ଅଛେ ଯେ ଟାଇମ୍ କେନ୍ ବି ଜାନି ନି ପାରେ ଯେ ଇ ଟାଇମ୍ ଥି ଯେନ୍ଟା ଫଟୋ ଲୁକିଛେ ୟା ଦୁସରା ଫାଇଲ୍ ବି ଲୁକିଛେ ବୋଲିକରି। ତ ଚାଲୁନ୍, ଫଟୋ ଲୁକାବାର୍ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ସବୁ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଇନେ ଦେଖୁନ୍ ଫାଇଲ୍ ଅଛେ। ଇନେ ପ୍ଲସ୍ ଚିହ୍ନରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ବି ଦେଖୁନ୍ ନ୍ୟୁ ଫୋଲ୍ଡର, ଇନେ ବେଶୀ ଅପସନ୍ ଅଛେ। ଦେଖ, ଅଦର ଫାଇଲ୍ ବି ଲୁକେଇ ପାରବେ, ଇନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଫଟୋ ଖିଚି କରି ବି ଇଟା ଲୁକେଇ ପାରବ, ହାଇଡ଼୍ କରି ପାରବ। ତାପରେ ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଫଟୋ ଲୁକାବାର ଅଛେ ବେଲେ ଦେଖ, ଇନେ ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଅପସନ୍ ଅଛେ, ଆମେ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କର୍‌ମା। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଇନେ ପ୍ଲସ୍ ଚିହ୍ନ ଅଛେ, ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କର୍‌ମା। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ ଫଟୋ ଅଛେ, ଇନେ କ୍ୟାପଚର୍ ଫଟୋ। କ୍ୟାପଚର୍ ଫଟୋ, ଇନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଫଟୋ ଖିଚି ହେବା। ଲାଷ୍ଟ ଅପସନ୍ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ ଇମ୍ପୋର୍ଟ ଫଟୋ, ତ ଆମେ ଇମ୍ପୋର୍ଟ ଫଟୋରେ କ୍ଲିକ୍ କର୍‌ମା। ଆର୍ ଯେନ୍ ଫଟୋ ଗୁଟେ ବି ଆମେ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେମା। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଫଟୋ ଗୁଟେ ଯେନ୍ଟା ବି କ୍ଲିକ୍ କରୁଛେଁ। ତ ମୁଇଁ ଇ ଫଟୋକେ କ୍ଲିକ୍ କନି, ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଭ୍ ଟୁ ଭଲ୍ଟ, ତ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେମା। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଓକେ। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମେ ଇ ଆପ୍ଲିକେସନ୍‌କେ ଫିର୍ ଯିମା। ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଆସିଗନି ମୁଇଁ। ଦେଖ, ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଆସିନି। ତାପରେ ଫିର୍ ପାରେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଓପନ୍ କନି। ଫିର୍ ଇନେ ମାଙ୍ଗଲା ଦେଖୁନ୍ ପାସୱାର୍ଡ଼, ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ ପାସୱାର୍ଡ଼ ହେଲା 1 ବାଜିକରି 15 ମିନିଟ୍। ଦେଖୁନ୍, 1 ବାଜିକରି 15 ମିନିଟ୍। ଫିର୍ ଆମେ ଏନେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେମା। କ୍ଲିକ୍ କଲାକେ ଦେଖୁନ୍ ଇନେ ଫଟୋ ଆସିଗଲା। ଇ ଫଟୋ ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ ହାଇଡ୍ ହେଇଥିଲା, ମାନେ ଇ ଫଟୋ ଆମର୍‌ଟା ଲୁକି କରି ରହେବା, ଅଲଗା ଲୋକ୍ ଦେଖି ନି ପାରନ୍। ଇ ଫଟୋକେ ଅଲଗା ଲୋକ୍ ଦେଖି ନି ପାରନ୍, ଯେନ୍ଟା ଆମର୍‌ଟା ଲୁକି ପାରବା। ସେକେଣ୍ଡ ଟ୍ରିକ୍ ହଉଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଲୁକେଇ ପାରବ। ଯେନ୍ଟା ବି ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍, ଫୋନ୍‌ପେ, ଗୁଗଲ୍ ପେ, ଯେନ୍ଟା ବି ତମକେ ଲୋକକେ ଦେଖାବାର୍ ନିନ, ତ ସେଟା ବି ଇନେ ଲୁକେଇ ପାରବେ। ହେଟା ଲୁକାବାର୍ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଆପ୍ ଲକ୍ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ସେଣ୍ଟର୍‌ରେ ଆପ୍ ଲକ୍, ଆପ୍ ଲକ୍‌ରେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, ଯଦି ଆମେ ଆପ୍ ଇନେ ଆମେ ହାଇଡ୍ କରବାର୍ ଅଛେ, ମାନେ ଆପ୍ ଲୁକାବାର୍ ଅଛେ, ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଇ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ ଇ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା ଆମେ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରିଛୁଁ କ୍ଲକ୍‌ରଟା, ତ ଇଟାକେ ପରମିସନ୍ ଦେଇଦେମା। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଆପ୍ଲିକେସନ୍‌କେ ପରମିସନ୍ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଇନେ ଦେଖ, ଭଲ୍ଟ ଅଛେ, ଇନେ ଏଲାଉ କରିଦେମା। ଏଲାଉ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ମାନେ ଦେଖେଇଦେଲା। ଦେଖୁନ୍, ମାନେ ଆମକେ କେନ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍‌କେ ହାଇଡ୍ କରବାର୍ ଅଛେ, ମାନେ ଅଲଗା ଲୋକକେ ନି ଦେଖାବାର୍ ଅଛେ। ମାନେ ମୁଇଁ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଲାଗି ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍‌ରେ କରୁଛେଁ। ଚଲ, ଆମେ ଲକ୍ ଲଗେଇଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଲକ୍ ଲାଗିଗଲା। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ, ତଲଟା ଅନ୍ ହେଲା ଯେନ୍ଟା, ତାପରେ ଉପରଟା ବି ଆକ୍ଟିଭେଟ୍ କରବାର୍ ପଡ଼ବା। ଆକ୍ଟିଭେଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ତଲକେ ଆବେ, ଇନେ ଭଲ୍ଟ ଲେଖିଛେ, ଇନେ ଭଲ୍ଟରେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ, ଅନ୍ ହେଇଯିବା, ଏଲାଉ କରିଦେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଲାଉ କରିଦେଲା ପରେ ଆମେ ବ୍ୟାକ୍ ଯିମା ଆଉ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍‌ରେ କ୍ଲିକ୍ କରମା। ଚାଲୁନ୍, ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛୁଁ, ଲକ୍ ଲାଗିଛେ କି ନି ଦେଖମା। ତ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍‌ରେ ଲକ୍ ଲାଗିଛେ। ତ ଆମେ ଲକ୍ କେତେ ଦେଇଛୁଁ? ଲକ୍ ଆମେ ଦେଇଛୁଁ 1 ବାଜିକରି 15 ମିନିଟ୍। ତ ଆମେ ଇନେ ଡାଏଲ୍ କରମା 0115। ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ, ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଖୁଲିଗଲା ଡାଇରେକ୍ଟ। ତ ଦେଖଲେ, ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଡାଇରେକ୍ଟ ଖୁଲିଗଲା। ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଲକ୍ ଡାଲଲା କରି ପୁରା ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଡାଇରେକ୍ଟ ଖୁଲିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ତ ଇଟା ହେଲା ସେକେଣ୍ଡ ଟ୍ରିକ୍, ଯେନ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ବି ତମେ ହାଇଡ୍ କରିପାରବ। 3 ନମ୍ବର ଯେନ୍ଟା ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ, 3 ନମ୍ବର ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ ଯେନ୍ଟା। ଚାଲୁନ୍, ଆମେ 3 ନମ୍ବର ଯିବା ଆର୍ ଲାଷ୍ଟ ଶିଖ୍‌ମା, ଯେନ୍ଟାକି ପୁରା ସବକନୁ ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ। 3 ନମ୍ବର ବେଷ୍ଟ ଲାଗଲା। ତ ଆମେ ବ୍ରାଉଜର୍, ଇଥିର୍ ବ୍ରାଉଜର୍ ଥି ଲେକିନ୍ ଚଲାବ। ଇଥି ଫେସବୁକ୍ ଚଲବା, ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚଲବା, ସବୁ ଚଲବା। ତ ହଉଛେ 3 ନମ୍ବର ଟ୍ରିକ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ସେଟିଂରେ ଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ସେଟିଂରେ ଗଲା ପରେ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଲେଖା ହେଇଛେ ଗୋଟେ ଅପସନ୍, ଫ୍ଲିପ୍ ଡାଉନ୍ ଲକ୍। ମାନେ ଆମେ ମୋବାଇଲ୍‌କେ ଉଲ୍ଟେଇ ଦେଲେ ଯେନ୍ଟା ଅଲଗାଟା ବଦଲିଯିବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ଫ୍ଲିପ୍ ଡାଉନ୍ ଡନ୍, ମାନେ ଇନେ ଆକ୍ସନ୍ ଅଛେ। ଏଟାକେ ଅନ୍ କଲା ପରେ ଆକ୍ସନ୍‌ରେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ, ମାନେ ତଲ୍ କରିଦେଲେ କେନ୍ତା ହେବା, ଆକ୍ସନ୍ କେନ୍ତା ହେବା। ତ ଆମେ ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେମା। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, କ୍ଲୋଜ୍ ଦି ଆପ୍, ମାନେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା ପହଲା ଦେଖାନି ଯେ ଖାପି ଦେଲା ପରେ ପୁରା ଆପ୍ ଡିଲିଟ୍ ହେଇଗଲା, ହେ ସିଷ୍ଟମ୍ ହେଟା ବି ଅଛେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ, ଦେଖୁନ୍, ଲାଷ୍ଟ ଯେନ୍ଟା 3 ନମ୍ବର ଟ୍ରିକ୍ ଅଛେ, ଏକଦମ୍ ବେଷ୍ଟ ଆର୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା, ଯେନ୍ଟାକି ତମେ ଯେନ୍ଟା ବି ଦେଖୁଥିବ ଆଉ କିଏ ଗୋଟେ ତମ ପଛ୍ ଆଡ଼ୁ ଆଏଲା ବେଲେ ମୋବାଇଲ୍‌କେ ଏନ୍ତା ଖାପି ଦେବ ବେଲେ ଅଲଗାଟା ବଦଲିଯିବା। ତ ହେଟା କେନ୍ତା କରି ସେଟିଂ କରାଯିବା? ଦେଖୁନ୍, ସେଟିଂରେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। ସେଟିଂରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ଫ୍ଲିପ୍ ଡାଉନ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ। ଇନେ ଫ୍ଲିପ୍ ଡାଉନ୍‌କେ ଅନ୍ କରିଦେବେ। ଅନ୍ କଲା ପରେ ତଲେ ଫ୍ଲିପ୍ ଡାଉନ୍ ଆକ୍ସନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, କ୍ଲୋଜ୍ ଦି ଆପ୍, ମାନେ ଇଟା କ୍ଲୋଜ୍ ଦି ଆପ୍‌ରେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିଲେ ବେଲେ ଆଉ ଓକେ କରବ ବେଲେ, ଯେନ୍ଟା ବି ଦେଖୁଥିବ ଆର୍ ଖାପି ଦେବ ବେଲେ ପୁରା କ୍ଲିୟର୍ ହେଇଯିବା, ଆପ୍ ନେଇ ଦିଖେନ। ଆର୍ ଯଦି ଦୁସରା ଆପ୍ ଗୋଟେ ଓପନ୍ ହେଇଯିବା, ହେନ୍ତାଟା କରବ ବେଲେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମେ କ୍ଲିକ୍ କରମା, ତାପରେ ଓକେ କରମା। ତ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛେଁ, ଯେନ୍ଟାକି ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଗଲ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍ ଅଛେ। ତ ଇଟା ଆମେ ଗୁଗଲ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କଲା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଗଲ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍ କ୍ଲିକ୍ ହେଇଗଲା। ଆମେ ଯଦି ଯାଣା ବି ଦେଖୁଥିମା, କିଏ ଗୋଟେ ଆଏବା ବେଲେ ଆମକେ ତାକେ ନି ଦେଖାବାର୍ ଅଛେ, ମାନେ ଇନ ଯାଣା ବି ଖରାପ ଜିନିଷ୍ ଦେଖୁଥା କି ଭଲ୍‌ଟା ବି ଦେଖୁଥା, ଲୋକ୍‌କେ ନି ଦେଖାବାର୍ ଅଛେ ବେଲେ ଆମେ ଏନ୍ତା ଖାପି ଦେମୁ ବେଲେ ଅଲଗାଟା ହେଇଯିବା। ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍, ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଗୁଗଲ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍ ଆମେ ଭାଷା ଚେଞ୍ଜ କରସୁଁ, ହେନ୍ତାଟା କରୁଛେଁ, ଯାହାକି ଆମେ ଯେନ୍ ଯଦି ପଚରାବା କାଣା ଦେଖୁଥିଲୁ ବେଲେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଭାଷା ଦେଖୁଥିନି ବେଲେ ମୋର୍ ଚାଟ୍ କରୁଥିଲା ଯେ ମୁଁ ଭାଷା ଶିଖୁଥିନି, ହିନ୍ଦୀ ଭାଷା ଇଂଲିଶ୍ ଥି କି ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ଇଂଲିଶ୍ ଥି ଶିଖୁଥିନି ବୋଲି ଆମେ କହିପାରମା। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ବ୍ରାଉଜର୍‌ରେ କ୍ଲିକ୍ କନି। ଦେଖୁନ୍, ତ ପହଲାରୁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଇନେ ବ୍ରାଉଜର୍ ଅଛେ, ଇ ବ୍ରାଉଜର୍‌ରେ ଏକା କ୍ଲିକ୍ କରବେ। ତ ମୁଁ ଗୁଗଲ୍‌କେ ଗନି। ଦେଖୁନ୍, ମୁଁ ଗୁଗଲ୍‌କେ ଗଲା ପରେ ଗୁଗଲ୍ ଆସିଗଲା। ତ ଗୁଗଲ୍‌ରେ ଆମେ ଯାଣା ବି ଦେଖମା, ଇନେ ଯାଣା ବି ଲେଖମା। ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଦେଖୁଛେଁ, ପହଲା ବି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଦେଖାନି। ତ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରେ ଆମେ କ୍ଲିକ୍ କରମା। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରେ କ୍ଲିକ୍ କନି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଠାନେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଇହାଦେ ଓପନ୍ ହଉଛେ। ତ ବ୍ରାଉଜର୍‌ରେ ଆମେ ଇହାଦେ ଚଲେଇଛୁଁ ଯେନ୍ଟାକି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚାଲୁ ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଫଟୋମାନେ, ଭିଡ଼ିଓମାନେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଆଏଲା। ମାନି ନ ତମେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ର ଜାଗାତେ ଅଲଗା ଆର୍ କାଣା ଦେଖୁଛ ଗୁଗଲ୍ ବ୍ରାଉଜର୍‌ରେ, ଯାଣା ବି ଦେଖ। ତ ଏନ୍ତା ଦେଖୁଛ, ଦେଖତେ ଦେଖତେ ତମର୍ ଆଡ଼ୁ ହଠାତ୍ ତମେ ଜାନି ନି ପାରବା, ତମର୍ ଆଡ଼କେ ତମର୍ ସାଙ୍ଗ୍ କି ତମର୍ ବାପା କି ଯେନ୍ ବି ପଲେଇ ଆସଲାନେ, ତ ତମେ କେନ୍ତା କରବେ? ତ ସେ ଟାଇମ୍ ଥି କାଣା କରବେ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ? ଦେଖନ୍, ଏନ୍ତା ତ ଦେଖୁଥିବେ ଦେଖୁଥିବେ, ସାମ୍ନାକେ ଯଦି ଆଏଲା ବାଗି ଲାଗଲା ବେଲେ ଇ ମୋବାଇଲ୍‌କେ କାଣା କରବେ? ପୁରା ଏନ୍ତା ଖାପି ଦେବେ। ଦେଖନ୍, ସାମ୍ନା ଥି ଲାଇଭ୍। ଯଦି ହଠାତ୍ କେନ୍ ତମର୍ ପାଖ୍‌କେ ଆସିଗଲା ବେଲେ ତମେ କାଣା କରବେ? ମୋବାଇଲ୍‌କେ ଏନ୍ତା ଧରିକରି ଏନ୍ତା ପଲଟେଇ ଦେବେ। ପଲଟେଇ ଦେଲା ପରେ ଦେଖନ୍, ଆମର୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ବଦଲି ଯାଇଥିବାନ। ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଦେଖନ୍, ଦେଖନ୍, ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଦେଖୁଥିନୁ ଆମେ, ଇହାଦେ ଗୁଗଲ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍ ପଲେଇ ଆସଲା। ଦେଖନ୍, ଧ୍ୟାନ ସେ ଦେଖ, ଗୁଗଲ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍ ପଲେଇ ଆଏଲା। ତ ଇନେ ଦେଖବ ବେଲେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ବି ନି ଆସେ। ଦେଖନ୍, ଇନେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ବି ନି ଆସେ। ତ ହେନ୍ତା ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ବେଷ୍ଟ ଏ। ଆଉ ଇ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରବାର୍ ଲିଙ୍କ୍ ଦେଇଦେବି ଡିସ୍କ୍ରିପସନ୍‌ରେ। ଯଦି ସେଠାନେ ନାଇଁ ମିଲଲା ବେଲେ ବି ଆପ୍ଲିକେସନ୍‌ର ନାଁ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଗୁଗଲ୍ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍‌ରେ ଯାଇକରି। ତ ଦେଖନ୍, ମୁଇଁ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଯେନ୍ଟା ଏଟା କ୍ଲକ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ, ତ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍‌ରେ ବି ମିଲିଯିବା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ କ୍ଲକ୍ ଲେଖିକି ଦେଖୁଛେଁ, କ୍ଲକ୍ ଭଲ୍ଟ। ଦେଖନ୍, ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଯେନ୍ଟା ଏଇଟା ସାମ୍ନାକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଦେଖନ୍, ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଯେନ୍ଟା, ଇ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରବେ। କ୍ଲକ୍ ଭଲ୍ଟ ଲେଖା ହେଇଛେ। ତ ଇଥି ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଫଟୋ ବି ହାଇଡ୍ କରିପାରବେ ଆର୍ ଲୁକେଇ ପାରବ, ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ବି ଲୁକେଇ ପାରବ, ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ରେକର୍ଡ଼ିଂ, କଲ୍ ରେକର୍ଡ଼ିଂ ଯାଣା ବି ଅଲ୍ ଟୋଟାଲ୍ ଲୁକେଇ ହେବା। ଆଉ ଯେନ୍ତା କଲେ ହେନ୍ତା ଇ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଥି ହେବା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ, ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ଆର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ନୂଆ ଅଛ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ଭିଡ଼ିଓମାନେ ପାଇବାର୍ ଲାଗି ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଅଲ୍ କରିଦେବେ, ତାକି ଆମେ ଭିଡ଼ିଓ ଡାଲଲେ ତମର୍ ଲୋକେ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ତୁରନ୍ତ ଆସିଯିବା। ତ ଚାଲନ୍, କାଲି ମିଲମା ଆଉ ଗୁଟେ।